Aspoyî, appuyer. I s'a aspoyî su s' mwin. Il s'est appuyé sur sa main. Djoker, arrêter. Vos dalez vos djoker. Vous allez vous arrêter. Asplati, aplatir. Èle asplatit l' pôsse. Elle aplatit la pâte. Asproûve ou asprouvète, essai. Dji pôreu cachî fé in asproûve. Je pourrais chercher faire un essai. Asprouver, essayer. Èle asproûve di r'poli. Elle essaye de repasser. Assatchî, tirer à soi. Èle l'a assatchî dilé lèye. Elle l'a tiré à ses côtés. Assatcheûse, celui ou celle qui soutire. C'è-st-ène assatcheûse di liârds. C'est une soutireuse d'argent. Assauver, s'enfuir. Èle a v'lu s'assauver. Elle a voulu s'enfuir. Assassin, assassin. C'èst bén li l'assassin. C'est bien lui l'assassin. Asse, asthme. Il è-st-arindjî avou s'-n-asse. Il est arrangé avec son asthme.